تماشاکەرەیل عزیز، هاتمە خزمەتان ئمڕوو و بەرنامەی سایکۆ بابەتێک، بابەتەکانی تازە، ان شاء الله، و خصوص رەمەزانی، ان شاء الله، روژی گرتتان قبول بوود و گشت ساڵ و خۆشی. بەرنامەجگەی ان شاء الله رەمەزانی باس کەین لەسەر روژی، تەئتیر روژی لەسەر نەفسیەت ئنسان، لەسەر مجتمع، مجتمع گشتی بصورە عامە، لەسەر تەندروستی دەرونی، یعنی صحە نەفسیەی ئنسان خۆی، لەسەر تەندروستی دەرونی خێزان و ماڵ، لەسەر تەندروستی دەرونی ماڵ، مناڵ، تەندروستی کۆمەڵاتی شێوەیەک عام باس کەین و هەر حەلەقێک لە حەلەقەگان باس کەین یەک بابەتیک ان شاء الله، ان شاء الله سوود وەرگرنەلی و هامە خزمەتان و ئەی بەرنامەجە. یەکم حەلەقە لە حەلەقەگان بەرنامەی سایکۆ لەسەر روژی گرتن، توین باس بکەین تەئتیر روژی گرتن لەسەر تەندروستی دەرونی، یعنی لەسەر صحە نەفسیەی ئنسان. طبعا ئەکید ئەگەر باینەرە راسی خۆی فەلسەفەی روژی گرتن، فەلسەفەی روژی گرتن خۆی عبارە عن چەس؟ خۆی کەبت ئنسان ئەرا غەرائزی و ئەرا شەهەواتی و ئەرا متطلبات متاع حیات. فوقتی ئنسان تاند بر بکەد ئەو برسدەرا دەرەجەیگ کەبتە ئەی مەشاعر و ئەی غەرائزە بکەد، ئەکید ئیدەن ماتوڵ کەبتە ئەی غەرائزە و ئەی مەشاعرە کەد و ئەی رەغەباتیە کەد، ئیدەن خۆی جۆریگە ئەو نەوعیگە لە ئەنواع تەربیەی ئنسان ئەرا دات خۆی. خۆی تەربیەی ئنسان ئەرا دات خۆی، خۆی چەس، چەنیگ ئنسان بتوانێت کۆنترۆڵ دات خۆی بکەد. ئەی کۆنترۆڵ دات کردنە ئەرا بەشەر خۆی، بە موجب عام خۆی لەلاین دین تیەد، لەلاین طبعا ئەخلاق تیەد و دین، خۆی دین مرتکز رئیسیە ئەرا چە؟ ئەرا ئەخلاق. فئنسان وەختی تاند وە مەرحەلەی روژی و روژی گرتن، تاند کەبتە ئەی غەرائزیە بکەد، امناع خۆی بکەد لە شەهەواتی و لە رەغەباتی و لە هەرچە توەت خۆی لە مەتاع حەیات گشتی، یا نمونەترین چشتە، جوانترین چشتە ئەرا ئنسان، ئنو بیشم تەربیەی خۆی دەنیشتە. وەختی ئنسان برکەد ئەرا مەرحەلەیگ ئنو بتانێت تەربیەی خۆی بکەد، ئیدەن یا ئەعلە مستەواست لە مستەوایات چە؟ صحە نەفسیەی مەیشنەپی، صحە نەفسیەی ئنسان. وەختی ئنسان تانێت کۆنترۆڵ خۆی بکەد، ئیدەن رەسی ئەرا ئەعلە مەرحەلە لە مەراحل چە؟ صحە نەفسیە. وە ئەثنا روژی کردن، ئنسان، ئیمە گشتمان دیر بوون لە مەسائل ئدمانمان ئەمل بعض ئەمور. ئدمانە مل چای، ئەمل قەحوە، ئەمل مەسەلەن مەشروبات غازیە بصورە عامە، لە مل ئدمان لەسەر جغارە مەسەلەن. ئیمە دینیم فرە، بعض کەس هەس مدەخن، فترەی رەمەزانی، فترەی مانگەگە دینیم دیر بوود لە جغارە. ممکن، یعنی، بعضە مدمن ئەمل جغارە، مەسەلەن شەو جغارە بخۆد، بەس بعضە مدمن هەست نا، حتی ممکن تەرکی بکەد. ئیدەن مەسئلەی رەمەزانی و روژی گرتن یەک نەوعێگە لە نەوع ئەرا تەهذیب نەفس، ئنو چین دیر خۆی بکەد لە ئەی ئمورە کی خۆی ئدمان کردێسە ملی، کی بێسە جزئیگ لە عادات گەنی و روژانە. ئیمە زانین چای مەسەلەن تەئثیراتی نیە بەس، وەلاکن ئکثار لە چای نا، تەئثیرات سلبی فرە گەورای هەس. کافین قەحوە، تەئثیرات گەورای هەس ئەمل، ئەبان، یعنی ئەبان تصرفات ئنسان و ئەبان کافین ضغط دەمە بەرز کەد، ضغط خینە العفو بەرز کەد، وبالتالي أيضا حتی تەئثیر کەد من مەزاجات ئنسان. فابتعاد ئنسان لەی ئدمانە، لەی جوانب ئدمانە، هەم لە یەک لاین، لە لاین جەستەیی، یعنی جەسەدی، خۆی خاسەرای، و ثانی چت لە لاین دەرونی، لە لاین نەفسی و لە لاین صحە نەفسیە. یەکم نقطەی رئیسی لە رئیسیەگان کی خۆی دەور گەورای دیرد لە لاین صحە نەفسیە، ئەو بەرزترین چشت وە صحە نەفسیەی مرۆڤ خۆی ئیشنەپی الثبات الانفعالی. ثبات انفعالی یعنی اتزان انفعالی. یعنی معنای چەس اتزان انفعالی ئەو ثبات انفعالی؟ ثبات انفعالی یعنی چەنیک توانێت ئنسان کۆنترۆڵ خۆی بکەد. چەنیک ئنسان کۆنترۆڵ خۆی کرد و مواقف. ئیمە کە ئیشیم و فلانە کەس مەسەلەن ئیشیم یە لە لاین دەرونی، مەسەلەن ئنسانیگە نەخۆشە، ئەو لە لاین نەفسی، یعنی مەسەلەن نەخۆشە، وەتی دینیم ئەی مسیطر نیە مل خۆی. یعنی عصبی بوود لەبوت ئەبسەت چشت، خەنت لەبوت ئەبسەت چشت، شەر کەت لەبوت ئەبسەت چشت. روژی گرتن هیلت ئنسان بر بکەد ئەرا مەرحەلەیگ لە ثبات انفعالی، بکەدەی ئنسان متزن. و لەبو چە؟ لەنو روژی گرتن فێرە ئنسان کەدە مل صبر. پەیغەمبەر علیه افضل الصلاة والسلام ئشت رمضان مدخل الى الصبر والصبر مدخل الى الجنة. رمضان مدخل الى الصبر والصبر مدخل الى الجنة. رەمەزانی و روژی گرتن ئەیضا یەک قاپیگ ئەرا ئنسان تا بتان اشباع، یعنی قدرەی کۆنترۆلی بود ئەمل اشباع بعض امور. چەنیگ ئنسان بتاند اشباعی بکەد بدون ان تقرب بکەد لەلی. یعنی خۆی سیطرە کەدە مل خۆی تاند و ئەثنا رەمەزانی واز بارد لە بعضە عادات گەن، یعنی حاجاتی گەنە لای. و چەنیگ ئنسان بتاند کۆنترۆڵ مل خوەی بوود لە لایەن احتیاجاتی، فە چەنیگ ئەی ئنسانە ئیمە ئیشیمە پی شخصیەتی گەوراس، شخصیەتی متکەونە و شخصیەتی متکاملە. رەمەضانی و رووژی گرتن ئەیضەن یەک لاینیگە ئەو یەک قاپیگە ئەرا ئیمە چە بکەیمن؟ تهذیب خوەمان بکەیم. تهذیب یعنی چە؟ یعنی تربیەی خوەمان بدەیمن. ئیمە وەتیمن رەمەضانی خوەی جۆریگە لە ئەنواع، جۆرگە لە جۆرەگان تربیە، جۆرگە لە جۆران کۆنترۆڵ کردن. یەک لاین تر خوەی تهذیب النفس. تهذیب النفس یعنی ئنسان تمسک بکەێتە اخلاقیات و مبادئ مجتمع و قیەم ئسلامی و قیەم دینی و قیەم روحی و قیەم اجتماعی و قیەم حتی ئەو دەولەیە ک خوەی معیشەت کردس پی. فاذا وەختی ئنسان لە خلال رووژی بتوانێت تهذیب خوەی بکات، یعنی اذا ئەی ئنسانە هەم بر کرد ئەرا مەرحەلەیگ لە مەراحل صحە نفسیە فرە فرە گەورا و بەرز. و ئەی چتە لە چە تیەد؟ وەتیمن ئیمە چەنیگ ئنسان کۆنترۆڵ بدە من اشباع احتیاجاتی، چەنیگ ئنسان کۆنترۆڵی بود، ئنو سەیطرە بکەد ئەو چشتەیلە ک احتیاج کرد لازمە اشباعی بکەد، خوەی اشباعی نیەکەد، یعنی یە چە کرد؟ ئەی ئنسانە هەذب روح خوەی کرد، ئەو تهذیب دا خوەی، ئەو بر کرد ئەرا مەرحەلەیگ بتانت کۆنترۆڵی بود لە لاین نفسی و لە لاین شخصی و لە لاین تصرفاتی و لە لاین سلوکی. لە ئەهم نظریات علم النفس دیریمە نظریەگە عالمیگە ئیشنە پی ماسلۆ. ماسلۆ ئیشێد ئنسان خوەی عبارە عن مجموعەیگە لە حاجات. ئەی مجموعەیە لە حاجات هەر کامنیان تیر نەبود لای هەر ئنسانیگ، لە هەر ئنسانیگ و هەر مجتمع، هەر کۆمەڵایەتیگ و هەر شوونیگ بود، مهما اختلاف بود ثقافات، هەر حاجەتیگ لەی حاجات ئەگەر متوفر نەبود لای ئنسان، ئەی ئنسانە بودە مریض نفسیەن ئەو نەخۆش نفسیەن. ئەی حاجاتە ماسلۆ چێشێد؟ ئیشێد یەکەم حاجە لە حاجاتەگەن خوەی حاجات فسیۆلۆژیەس، بایۆلۆژیە. ئیمە لەوەرجە باسی کردمەس ئەیضەن وەی بەرنامەجمانە. بەس ئیمە دائیمەن و نظریەی ماسلۆ دائیمەن هەر لازمە باریمنەی بیر و لازمە دائیمەن ئیمە یعنی هەر ڕێگەمان تێد لە باسەگەمان تێد حاجات ئنسان. ماسلۆ ئیشێد ئەو یەکم حاجە لە حاجات ئنسان خوەی حاجات بایۆلۆژیەس. حاجات بایۆلۆژی فسیۆلۆژیە. حاجات بایۆلۆژی یعنی چە؟ یعنی مە دائیمەن احتیاج کەم ئەرا نان خوردن، نیەتانیم نان نەخویم. ئەوەل چشت هەوا، ثانی چشت ئاو خوردن، ثالث چشت نان خوردن. یعنی حاجات غریزیە، بایۆلۆژیە، چە ئنسان جسمی احتیاجی کەد. یش ماسلۆ ئیشتە پی حاجات فسیۆلۆژیە. دوم حاجە ماسلۆ ئیشێد ئنسان احتیاجی کەد. دیاگی اشباع احتیاجات بایۆلۆژیە کەد. حاجەی ئەرا چە؟ ئەرا ئەمن. یعنی احساس بکەد ئنسان انه ها امان. وەختی ئنسان احساس کەد، وەختی ئنسان اشباع حاجات غرائزی کەد، دیاوە چە مینەکەد؟ مینەکەد انه احساس بکەد وە ئەمان. دیای ئەمان ماسلۆ ئیشێد ئنسان احتیاج کەد، دیای ئەمان حاجەتی بود ئەرا انتماء. ئەرا انتماء انه بتانت بیشت من مجتمع دیرم، کۆمەڵایەتی دیرم، باڵ دیرم، باوگ دیرم، دایک دیرم، مجتمع بصورة عامة، یعنی قسەکەیم حاجە انه ئنسان منتمی بەرا عائلەیگ یارا عەشرەتیگ یارا دەولەیگ یارا ملەتیگ. ئەی انتماء دیای چە؟ دیای ئەمن تێد. ئەگەر ئەمنەگەم، ئەگەر حاجات غریزیەگەم متوفر نەبی ئەرا ئنسان، ماسلۆ ئیشێد ئنسان احتیاج نیەکەد ئەرا ئەمان. چونکە تو ئەگەر نان نەداشتی و هەوا و ئاو نەداشتی، دی ئەمان چە؟ بەس ئەگەر نان و ئاوەگەت متوفر بی و غرائزت متوفر بی، چە احتیاج کەی دی ئەوە؟ احتیاج کەی ئەرا ئەمان، یەکیگ محافظە بکەدە ملت، لە ئەی حاجاتە، ئەی حاجاتە نەبەدەلیت. سێم حاجە ئنجا دیاو تێد ئەرا انتماء. وەختی ئنسان احساس کەد وە انتماء ئەرا مجتمعیگ، ئەرا ماڵیگ، ئەرا عائلەیگ، ئەرا عەشرەتیگ، مثل ما وەتیمن، ئنسان احتیاج کەد دیای ئەوە، احتیاج کەد ئەرا چە؟ ئەرا تحقیق الذات. یعنی تو وەختی ناو مجتمعیگ دانیشتی دا، ئیسە ناو مجتمع نەبویدن. مجتمعیگ دارمەدار، بەشەریە دارمەدار نەبود. احتیاج کەی ئەرا تحقیق ذاتت؟ نا، احتیاج نیە کە ئەرا تحقیق ذات. تحقیق ذات تێد لە عن طريق منافسة اجتماعية ئیشنە پی. احساس کە انه احتیاجتە انه اثبات وجود بکەی وەی مجتمع و ئەو شوونە کی تو معیشەت کردسە پی. ئیمە باسەگەی ماسلۆ دریژە، یعنی ئیمە بەس مجرد تۆس مقتەفات بدایەی بیشیمن. رەمەزانی یەک بابەتیگە فرە فرە گرنگ انه ئنسان بتاند کۆنترۆڵی بودە مل ئەی احتیاجاتە. عن طريق رەمەزانی تاند نان خوردنی و حاجات غریزیەیگ کەم بکەد. کۆنترۆڵی بودە مل ئەی چشتە. عن طريق رەمەزانی تاند ئنسان احتیاج بکەد، العفو، احساس بکەد وە ئەمان. لە بوچە؟ لە رەمەزانی دینیگە، مانگیگە تقرب ئەرا رب العالمین. وەخت تقرب کەی رب العالمین وە دعا و وەهین، اکبر احساس وە ئەمان ئەلای ئنسان، خوەی ئنسان ئەگەر نیزیک بی لە رب العالمین. اکبر احساس وە ئەمانە. دیایەوە انتماء، تێمنەرا انتماء مثلا. انتماء خوەی وەختی تو چیدە حوسەینیەگ یا جامعیگ نماز کەی، وەختی دینی ئەی ملەتە گشتی رووژی گرتنە و گشتی وەک خوەتن و نەفس ملەتت و نەفس دینەدن، ئەکید چە ئحساس کەی؟ ئحساس کەی ئنو تو منتمیت ئەرای مجتمع کە، ئیدن یەک دەرەجەی صحەی نەفسیگ ممتازی، دەرەجەی بەرزیگ دەدە پید. ئیدن چە حاجات غەرائزیە تو سەیطرە کردس، کۆنترۆل کردس بگەی. حاجە ئەمن تو احتیاج، یعنی ئەمن دی لە خوەی مهمتریە ئەمن. طبعا احساس کەی وە رەمەضانی، ئیمە دائما دینی من وە مجتمعات ئسلامیە دائما مشاکل فرە فرە کەم بوود وە رەمەضانی. فدن ئنسان احساس کەد وە چە؟ وە ئەمن، وە ئەمن و ئەمان. دیاوە انتما، انتما ئیمە دیمنەس مثلا ئەگەر سەلات مەغرب بوود، ئەگەر عەشا بوود، ئەگەر ظهر بوود وە رەمەزانی دین دائما سەلات جەماعەس دین یەک وەل یەکتری، مجتمع گشتی متجانسە و متلائمە وەل یەکتری. طبعا هەر ئنسانی بوود مهما احساس بکەد وە غربە، حتی وە غریبی بوود، با دە مجتمع ئسلامی بشی لە ناو جامع گوت دینید ئەی ملەتە گشتی دارمەدارین، گشتی وەل یەکترین، یەک رووژی گرتن، یەک نماز کەن، طبعا وە چە احساس کەد؟ احساس کەد وە چە؟ وە ئەمان. ئیمە ئنجا ئەی حاجەت، وەلەو خوەی حاجەتەکەی فرەس، بەس یعنی گرنگترین حاجات خوەی ئەی حاجاتن. ئیمە ئیشیم حاجات تحقیق ذات. تحقیق ذات ئیمە وەم وەتی دینت ئنسان، انو گشت مجتمع فقیر و دەوڵەمەن، مثلا معوق و بی عوق مثلا. فرق نیە وەختی دینت، فرق نیە ناونی ئەیانە ئنسان، وەختی دینت فرق نیە ناونی. یەک هەدەفی بوود فقط، هەدەفی بوود انو اتمام جانب روحی بکەد وە رەمەزانی. جانب روحی وە رەمەزانی خوەی چەس؟ نمازیە و رووژی گرتنیە. وبالتالي تحقیق ئەی حاجاتە گشتی کەد في آن واحد وإن كانت غير متوفرة. یعنی حتی ئەگەر کەم بی ئەی حاجاتە، یعنی حتی ئەگەر کەم بی، بەس خوەی احساس کەد وە پیان، احساس کەد وە نوعیگ لە اشباع پیان، چووکە خوەی رووژی گرتەس و احساس کەد انتما کەد ئەرا مجتمعیگ متجانس متکافئ وەل یەکتری. خاڵیگ تر لە خاڵەگان کی ئیمە زانی، یعنی فائدەی رووژی گرتن و رەمەزانی ئەرا لە لایەن صحە نەفسیە. انو ئنسان وە رەمەزانی احساس کەد وە مەسئولیە، شعور کەد وە مەسئولیە. شعور کەد وە مەسئولیە لە چ ناحیەیگ؟ لە گشت نواحی حیاتی دینی ئیمە ئنسان وە ئەیام رووژی گرتن دین دەی احساس کەد وە مەسئولیە لە تجاه حتی پاکردن شارع. احساس کەد وە مەسئولیە نیەتوەد نیزیک ذنوب بکەد. رووژی گرتن ئەگە گرد ئنسانە انو بیل دەی یەک کۆنترۆل بوودە من تصرفات خوەی، انو بیل دەی احساس بکەدە مەسئولیە. احساس بکەدە مەسئولیە تجاه کی؟ تجاه اولا خوەی. خوەی انو نیزیک ئەو رووژەگەی نەشکنت، انو محافظە بکەم رووژەگەی وە ئەی طریقە لە محرمات، لە ئەی مسائلە. نفس الوقتیش هیلد ئنسان احساس بکەدە مەسئولیە تجاه دین خوەی، و نفس الوقتیش هیلد ئنسان احساس بکەدە مەسئولیە تجاه دایر مەداری. یعنی دائما ئیمە دینی من خوەمانە، دینی من ئەو بعض مجتمع دینی مشین، والله رووژیە هیچ نیەتانم بکەم، مثلا فلان چش نیەتانم بکەم، ئەو نیەتانم شەر بکەم، ئەو نیەتانم معاتبەی فلانە کەس بکەم، ئەو نیەتانم عاجز فلانە کەس بکەم. لە بوچەیە؟ لە نوو خوەی رووژی گرتن خوەی اصلا یەک نەواتی گەرا انو ئنسانە بیلد بر بکەد ئەرا یەک دەرەجەیگ وە احساس وە مەسئولیە. وەتیم احساس وە مەسئولیە تجاه ئنسان خوەی، تجاه مجتمعی، تجاه دینی، تجاه مجتمعی، تجاه حتی عائلەی خوەی، حتی عائلەی خوەی. دینی من ئنسان احساس کەد وە مەسئولیە تجاه، یمکن لە لایەن حتی خوەردن، ما خوەردن دینی مە باوگەگە فکر کەد لە وەرجێ رەمەزانی و چەن رووژیگ مثلا چین توفیرە نان خوەردن بکەد ئەرا مناڵەگان. یا یەک نوعیگ لە مەسئولیە، یەک نوعیگ لە، وەختی ئنسان احساس کەد وە مەسئولیە، ايضا یەک دەرەجەیگە لە دەرەجات صحە نەفسیە. ئنسان وەختی احساس کەد وە مەسئولیە، احساس کەد وە مەسئولیە، دینی دەی چەنیگ تانت فکر کەد وە هەر تصرفیکی بکەدەی، یعنی لە وەرجێ کە ئە تصرف بکەد، دینی فکر کەدە پی. وبالتالي وەتی من ئیدن رووژی گرتن هیلد ئنسان احساس بکەدە مەسئولیە تجاه خوەی و تجاه دایر مەدایری، وبالتالي ايضا یە یەک دەرەجەیگ لە دەرەجەگان صحە نەفسیە. رووژی گرتن ئیمە وە علم نفس، بعض عالم نفس عربی مسلم ئیشید خوەی مدرسەیگە ئیمانی. حتی بعض علماء دینیش یعنی ئیشن مدرسەیگە ئیمانی. وەتیشی مدرسەی ئیمانی، مدرسەی ئیمانی یعنی ئیمان، وەختی مقارن ئیمانە، بەس باسی ئیمان کەی بخوەی تەنیا، بزان وەختی ئیشی مدرسە ئیمانیە. یعنی مدرسە ئیمانیە، یعنی گشت جوانب ئیمان گرد، گشت جوانب لاینەگان دین گرد. فەیە چشتیگە بەرکە دەرای ئنسان وە رووژی گرتن وە رەمەزانی. تماشاکەر عزیز، هاتینە کۆتایی حلقە. تەمەنا کردم سوود وەرگرتن. رووژنان قبول بوود و تقبل الطاعات ان شاء الله. خواحافیز.